आज धर्मी राजा री बात हुणाऊं, तो ध्यान लगान सब दुनिया हुणजियो। तो दो देरोणी जेठोणी हुई। दो देरोणी जेठोणी हुई, सैतर महीनो आयो, के धर्मी राजा री बात झेली। धर्मी राजा री बात झेली, जो एक तो लेन जावती, बाजरी जो हाथ में राखती, जकी बा सिड़ियों ने सुगो देती। एक जो बा लेन जावती, जको आपरे सिड़ियों ने देन आवती के लावां जकी तो लप भरी बाजरी सिड़ियों ने सुगो देन जावां। न खेजड़ी रे मां आपरे लोटो नाखन जावती। जो करते करते धर्मी राजा री बात कीनी, करते करते घणा थोड़ा दिन हुया, के 6 महीना री बात वे। तो बात तो 6 महीना करे जनो, हमें तो महीनो ही करे, न हवा महीनो करे, न 7 दिन ही करे। बात नी हान जावे तो इती करे, न आगे करता 6 महीना। 6 महीना बात करता जनो, 6 महीना री बात ही बा ले जान आपरे कोठी में नोखती। तो धर्मी राजा रे प्रताप हूं, क्यों धनमाल तो धर्मी राजा रो दीनोड़ो वे। तो बा कोठी भरीजगी 6 महीना। कोठी भरीजगी ने ऊपर जाते काल पड़ियो। काल पड़ियो जनो के भाई हैंग पाणी री पिणियारियों जावे। तो बात करे के भाई काल पड़ गयो, न आपों ने मोल मजूरी नी लाभे कठूं ही। तो म्हारे तो के धान है कोनी घरे। घाट दलियो रोंदो तो ई रोंदो केनो, धान नी। जन बे बुआरियों ई, जको बा जेठ री बुआरी, मोटे भाई री, छोटे भाई री, दोई बुआरियों ई, बे पाणी री पिणियारी पाणी ने जावे। के बा छोटे भाई री जो बा बुआरी कहे के भाई म्हारे तो के एक कोठी भरोड़ी बाजरी है, म्हारे हाऊ के धर्मी राजा री बात कीनी। जो हाथ माला दाणा देती, लारला दाणा लान बाजरी जो कोठी में नोखती, जो कोठी भरोड़ी है। कणाई जो घाट रोंदो, कणाई राब रोंदो, कणाई रोटी बणावो, म्हारे तो 12 महीना निकल जी। के तो बा घरे जा परी न बात कीनी, बा सिड़ियों ने सुगो देती बिन्ने। सिड़ियों ने सुगो देती बिन्ने बात कीनी के हाऊजी, के धर्मी राजा री बात थे ही कीनी। थे सिड़ियों ने बाजरी दे आया न थारे के देरोणी तो बाजरी जको के बारे ज्यों ही पड़ी, के बाजरी कोठी भरी। जन जान बात कीनी बिन्ने बेटे ने। जको के भाई क्यों तो मने राखो न क्यों जको थारी माँ ने राखो। नी तो हूं घरे को रूं नी, हमें काल पड़ियो, कऊं खावां। थारी माँ तो के बाजरी जको हैंग सिड़ियों ने दीनी परी न। थारे काकी रे तो के कोठी भरोड़ी पड़ी के। चणा हुआ बाजरी के कोठी भरोड़ी पड़ी न। बा हुआ के हमें के कऊं करों, घर में तो हुआ टस पस देखे जनो। बा कऊं के नी। बूढ़ो मिनख वे बिने ठा ई पड़े के भाई या घर में तो टस पस वे। जनो के कऊं करों, के जान बेटे बात कीनी माँ ने के माँ, के थारी बहू तो के क्यों तो के मने राखो घर में न क्यों थारी माँ ने राखो। जनो कहयो के बेटा, म्हारे के बहू ने काढ़ी जावे कोनी। टाबर है छोटा, थारो घर वे कोनी। न मने कई ठोड़ छोड़ दे जो रनो बनो में हूं म्हारे बैठी रेहूं, ज्यों म्हारो भाग है ज्यों ही। जणा बिने कह्यो आपरी लुगाई ने के थूं के दो रोटा बणा दे, कोंदा न रोटियों बोंध दे, जो म्हारी माँ एक दिन तो जीमी, पसे ज्यों म्हारी माँ रो कर्म है ज्यों हुई। तो बिने रोटियों न कोंदा न बणान दे काढ़ती न, तो बापड़ी डोकरी तो बा कूकती न कड़कती न, मैं के धर्मी राजा, थारी बात कीनी। मने के घरूं बारे काढ़े। तो बा आंखों को पाणी नाखे, नाखर आपरे ओढ़णे ओढ़णो बेणु पाऊं पूछे न करे न बा आपरे गी परी। रनो बनो में गया, रनो बनो में गया न के जो कह्यो बेटे ने, बेटा थूं पासो जा परो घरे, थारे टाबर है, म्हारी के बुआरी है, न वाट जोई, न अठे जो वाघ सीतरा घणा है, थने के खा जी, थूं थारे हदिये हदिये घरे जा। तो बेटो बण ठोड़ सोड़ माँ ने ठावे करने पासो वळ गयो। पासो वळ गयो, बा बण ठोड़ बैठी है बूढ़ी डोकरी। तो बूढ़ी डोकरी बैठी है तो कहे, भाई धर्मी राजा, मैं थारी बात कीनी, खेजड़ी में पाणी नायो। थारी 6 महीना बात कीनी, सिड़िया ने सुगो दीनो। म्हारे बेटे ने बहू जो मने के घरूं बारे काढ़ी। हूं आ रनो बनो में ठोड़ बैठी, कोई बाघ आई तो खाई, सीतरा खाई, जा नार खाई, मने तो आज खान पूरी कर दे। जणो भगवान महाराज रो सिंहासन हो जको डूलियो। भगवान महाराज रो सिंहासन डूलियो, के कोणी न कोणी के नगरी में धर्मलोक जाग्यो है। सिंहासन कीकर डूलियो। जणा नारद ने कह्यो के नारद, जा नगरी रे मां कुण है न कुण सुखी है, कुण दुखी है। नारद कह्यो, अरे भाई, म्हारो तो है सुगलियो करणो को। कुण सुखी है, कुण दुखी है, हूँ नी जाऊँ, आप ही पधारो। तो भगवान महाराज आप जोगी रो भेख करन पे आया है रन रोही रे मां। रन रोही में आया है तो रन रोही में आन बा डोकरी बैठी है ठामे कने। बा औरता करे, टप टप आंखों मूं पाणी पड़े। तो डोकरी ने के, माजी, तू के कई ठोड़ू आई? तो के, हूँ तो के आवो न मती आवो के, थारे के को सुख पड़ियो के साकरी में। तो के आवो न मती आवो के बापजी, मैं तो के धर्मी राजा री बात कीनी। सब महीना खेड़ी पाणी न आयो, सिड़ियों ने सुगो दीनो। बने हिसाब हूँ मारे तो बेटे न बहू गया जको मने घर हूँ बारे काढ़ दीनी, रनो बनो में सोड़ दी। जणा बेणा आपरे के हमें ठोड़ मने बाघ सीतरा खाई कारी। चलो डोकरी ने कह्यो तो के थारे कने रोटी है, थू थारे खा न होई रे, तन को बाघ सीतरा खावे न को बीज। तो डोकरी तो आपरे बा कूंपलड़ी भरोड़ी पाणी री। आगे बे बगती आवती जो बा बगती भरोड़ी। बगती भरोड़ी न पाणी री, कांदो न रोटी खा न आपरे डोकरी बठे होगी ठामे कने, ठामे कने डोकरी होगी। बा भगवान महाराज, जो शेर बणन सेठी बैग्यो। भगवान महाराज शेर बणन बैग्यो, जो कोई के बाघ सीतरो आयो तो डोकरी ने खाजी। तो मैं के पाप रा भागी हो जाऊं न मारी कोण विणती करी के भगवान महाराज री। है ना डोकरी आपरे धर्मलोक। डोकरी ने खादो तो मारी कुण नगरी रे मां बात हलाई, कुण बात करी। जरा बणोड़ो बाघ सीतरो ना आपरे सेठी डोकरी बैग्यो। डोकरी सेठी बैग्यो न रात भर डोकरी हुती रही। हाकड़ी दिन उगो न के हुरज किरण काढ़ी। भगवान महाराज पासो आपरे बो जोगी रो भेख किनोड़ो न आयो। तो के बोल डोकरी, थने तूठवानो। तो के मूं बापजी तूठवान तो मने वो मूं कहूँ बोलूं। म्हारे तो एंटो बेटो नी, बहू नी, मने बेटे बहू घरूं बारे काढ़ दीनी। हूँ के कहूँ तूठवान। म्हारे एक बेटो तो मने घरूं बारे काढ़ दी। के डोकरी ने कह्यो के तू अपूठ फिर। डोकरी बा अपूठ फिरी ने के बने ठामो जके बन ठोड़ बने डोकरी रे महल मालिया बण गया। महल मालिया बण गया, महल मालिया और मां नीसी है तो नीसी महल में डोकरी बैठी। ऊंसी महल में देखे तो बेटो न बहू बैठा। तो बे धम धम करती बहू उतरी नीसी। नीसी उतरी ने आन फट पगे लागी माजी रे। पगे लागी न के बेटा सुखी रे, अमर सूड़ो रे थारो के। तो के थे कई ठोड़ा बेटा? के मैं तो ऊपर महल में बैठा। चड़े धम धम करतो बेटो आयो, तो बेटो मां रे पगे लागी। तो के बेटा सुखी रे, थारा के पोता पोतियां टाबर सोरू सभी। जणो बेने आसी दीनी डोकरी, आसी दीनी के बा आपरे खाना बीजा बणान लाई। बा डोकरी री सेवा करे, डोकरी आपरे धर्म करे, पुन करे, आपरे सुखी परिवार बैठी। तो करतो करतो 10-15 दिन निकल गया। 10-15 दिन निकलिया जणो डोकरी के अने घर में बैठे रहता आई री भूख। बैठे रे घर में भूख आई। पासो बेटे कह्यो के भाई, म्हारी माँ ने कठी जोन तो आऊं, ठामे कने छोड़ न आयो। ठामे कने छोड़ न आयो, जो कूं जोन तो आऊं, म्हारी माँ ने खादी है के। चलो बहू बोली, थारी माँ हमें कई ठोड़ की होई के, बठे हमें थारी माँ थोड़ी बैठी है के। चलो बेटो वासी गाड़ी लियोड़ी पासो आयो। पासो आयो तो देखे बन ठोड़ नवी नगरी बसोड़ी। एन घर बार बेटा बहुआ बीजा है घणाई। कोई चीज री कमी नी, अन मंगल है घणाई। जनो आपरे बेटो बो आटी ने जाके, ने आट ने जाके न के कह्यो, माँ। बोली के भाई कौण है? के मूं ही हूँ। के माँ थू ही है के मारी माँ? हाँ बेटा, के मूं ही हूँ। के बेटा मने तो बाहर काढ़ी तो आप रो कर्म रो आप खावो, बाप रे कर्म रो बाप खावे। मने तो बेटा बाहर काढ़ी तो ओ थारे जेड़ो जेड़ो बेटो बैठो मारे, थारे मारे बहू जेड़ी जेड़ी बहू बैठी। ए ने मारी सेवा करे, साकरी करे, धीणे ठोड़ धीणो घणी, गायां ठोड़ गायां भैंयां, सब चीज रो कोई कमी नी है। तो के माँ तू हमें पासी हाल, तो के ना बेटा पासी नी हालूं। मारे तो धर्मराज रे परताप हूँ, भगवान महाराज रे परताप हूँ अठे है घणी है, धन माल सब घणी है। ओ धन है माल है, मोती है माणक है, मारो है, थू आमने गाड़ी पर, थारे गाड़ी रे माथे मावे इतरो थू ले जा। तो बा गाड़ी भरी ए, गाड़ी भर लेन गयो परो बेटो तो घरे। तो बा बहू ऊंसी सड़े नीसी उतरे के मऊ ने पासी तो को लावे न के। पासी लाई तो वही आमने के अड़पेड़ो। चलो, वो नेड़ो आयो न बे गाड़ी भरी धन माल, उनके गाड़ी न भाई जकी होने री गाड़ी बन गई। बळदा तो बे थाकड़ा थाकड़ा पड़े जेड़ा ढोले बैठोड़ा जावे, बे बळदिया हाकरा हो गिया। बळदा हाकरा हो गिया, माता, आपरे गाड़ी जोतोड़ी न रम झम करता गुगरा बाजतो आपरे लेन आयो। लेन आयो न बहू कह्यो के थे के आमणे एड़ी गाड़ी ही न भागोड़ी टूटोड़ी। ए बळद ढोले पड़ियोड़ा वे जेड़ा न थे के हाकरा कीकर होया, किनी सोरी करना? के काली, मैं तो को सोरी कीनी, को जाड़ी कीनी। मारी माँ रे तो धन माल, थारे जेड़ी जेड़ी बहू, मारे जेड़ो बेटो, एन पोता पोतियां, सब अन मंगल है के घणा ही है, काई कमी नी है। चलो, के तो थारी माँ रे तो कठे आया? तो के काली, मारी माँ तो के धर्मी राजा री बात कीनी, सिड़ियों ने सुगो दीनो, वेड़ परताप होया। के बा बहू ही जो देवर आली बहू, जो बा सिड़ियों ने सुगो कोठी में नाखती नी, बिनी बहू ही जो बा कह्यो के भाई, तो इतो धन माल थारे के कई ठोड़ लायो? तो के मारे तो के धन माल, मारे हाऊ कीनी धर्मी राजा री बात। जो मारी हाऊ ने तो मैं के रनो बनो में सोड़न आया, जो मारे तो धन माल के सणो हुयो, के घणो ही। सणो बा गी घरे जा परी न घरे धणी ने बात कीनी के थारे के काकी ने तो छोड़न आया बण ठोड़, धन माल घणो ही हुयो, जो आपां री के जाओ के छोड़न आवो के। जणा बापड़ी माँ ने छोड़न आया, के धन माल घणो ही हुयो, के आमणे तो के बार है, आपां रे हुई। तो के मारे सोड़ी जकी जकी आमणी चीज बना दो। तो के थे के दीनो? के मैं तो भाई दो कांदा न दो रोटी दीनी। तो बा फट उठी जो दो रोटी न दो कांदा न बना परा न राजा न मऊ ने दिया रा न मऊ केयो, हाँ भाई, आमणे धन माल घणो और होई जो लेन आवो। चलो, बेना आपरे दो ही माँ न बेटो न बे गा सड़िया आपरे थैले माथे। तो रनो बनो में आई न के जो बण ठोड़ डोकरी ने छोड़ दीनी। डोकरी ने छोड़ दीनी न के माँ, थू आमणे बैठी रही, थारे धन माल हो जनो के हूं के पासो आऊं लेवण ने। तो बे डोकरी छोड़ पासा आया। दिन बड़ियो, दिन बड़ियो के हमें के डर आवे, कोई बाघ सीतरा होय तो खाई ने, हमें कीकर करां। तो दिन बड़ियो, बा तो आपरे हमें डरती न करती न बे रोटी खान हूती है, बा रोटी खान हूती है न के आया बे बाघ न सीतरा न आया जो डोकरी ने तो बण ठोड़ ही पूरी कर दी। डोकरी ने तो कणी बाघ न सीतरा न गाबा फाड़ फूड़, खा खूद पूरी कर दी। पूरी कर दीनी, न बिना तो हाड़ कोई नी देखण नहीं। तो बिनो बेटो 8-9 दिन, 10 दिन की बैठो। बिनी बहू रे उतावळ घणी जको के थे हाकर दिन उगो, नाज री छोड़न आया न बार दिन उगो। के थारी माँ ने लेन आवो रा, भगवान महाराज टूठा हो गया। भगवान महाराज के टूठवा हो गया, थारी माँ रे धन घणो ही हुयो के थे जाओ लेना। के काली, मारी माँ रे कठे धन ने को माल है, मारी माँ बाजरी पासी ला नाखी कोठे। एन के काकी धर्मी राजा री बात कीनी तो बिन्ने टूठवा होया, बिन्ने, आमणे कठे के। एन 4 बर जीए जकी क्यों बापड़ी ने मारे? तो के ना। तो वो बेटो भले गाड़ी जोतन पासो गयो लेवणे, पासो लेवणे गयो न के बण ठोड़ कोई माँ न को बा। बाहर हाडका पड़िया जो बेणो ओढ़नियो कठे ही, गागरियो कठे ही, अंगियो कठे ही, हाडका कठे ही। तो बे कोई ही थोड़ा घणा हाडका जका पोटकी बांधन वो बेटो घरे लेन आयो। तो के थे धन लाया के? बा बहू तो ताकड़ी घणी जो हामी आई के धन लाया? के धन के, मारी माँ 4 बर जीवती जोको थे के हियालियों कनो, नारो कनो खणा दी। जो भाई, दीनोड़ो दान तो देवळ सड़े, धर्म आपे करो तो ही आपां ने मिले। आपे पासो लान कोठे में बदारो तो बनो आमणे सौगणो कदे नहीं वे। भगवान, आपे लब दाणा री, आपे धर्म पुन करो नी, तो भगवान महाराज रे घरे बेवड़ा मिली, बे आपणा कोठा भंडार खाली नी हुवे, तो सौगणो ही हुवे। आपे कोई आये ने, गे ने, बामण ने, साध ने, धोबो भरन धान आपे गा तो भाई आपां रे अगोतर में आडो है। एन आपे 1 महीने रे मा फेरी आले ने, फुरकाले ने, होमी ने, अड़े ने, बामण ने दिज्यो, 1 महीने में थे विचार करन माती दिज्यो। तो बोरी बाजरी होई तो बा देओ जके महीने में तो बा हवाई होई न, नी दीनो तो बण दिन बाजरी बा धूड़ बाटो करनी, महीनो हजे कोनी ला। तो भाई, वो कहता में कहीजोड़ो है, सचोड़ी बात है। तो के दीनोड़ो दान तो देवळ सड़े, बा कूड़ी नहीं है, कोई झूठ आई कोनी, सचोड़ी बात है, जकी झूठी नहीं है। तो भाई जेठाणी ने टूठे ज्यो दुनिया ने टूठज्यो, देराणी ने अरूठ होया ज्यो कोनी।